Liangmai ram hai phuilo. Masu ram haise 1870s, chiusai 1871, 1872 ga chake thiu bine ramme haiga. Tong haise Cades Cove, Tennessee kadihga e. Hai tan bamme. Paliu da nada wana chake thiu bine. Sa government na haise national road se preserve kam e, conserve, forest preserve kam e, conserve kam e. Haise aliu phuilo, singram da, singbang ram ma kam ke. Singkao game da khoi bam make, nelo chiusai, singkao game na ke khangjiu sang ana, pamut thiu kalan ga, siniu singbang ke pagoi-e. Chiu haise, haibo gu chake da niu phuilo. Da 1872, 73 ga thiu ke ram ye, preserve kam mai khat niu mai ram niu phuiga phuilo phui tao e. Chiusai hailam me niu phui lo chagu. Tadui, tadui hai sang make, nagan ke tadui sang maklo, chiusai. Ken jum sa. Tasingbang wa kamthon maniu preserve kamkhai ye. Haibo gu Cades Cove, Tennessee ga haibo gu pabam phuira leng. Takum ga thaidao rai season make, thaina niu March ga phui bamme season make. Season daosai chamai sang sang lakh lakh nai kha dao rangkang. Crore wajiu ga nai kha gana. Paniu dao bamme income, hailam me da phuilo. Haida 1871, 72 ga chake thiu bine ram na, paniu pao pen na kamkhai gidi haise government na preserve kam singbang da wildlife chakhao puina da thing ram da preserve kamjiu hai phuira leng chamai wajiu wangjiu, rangkang wajiu ga dao bamme. Tadui da sang make, tasingbang ram da wai bamme. Siniu aliu Liangmai ram aliu lung thiukhailo, thaina kadih, maksaira Pilong, Huilong, kumbo kadih haira aliu kengga preserve kamsui ye, mena maksai remta aliu kengga preserve kamsui ye, siniu lung chaliu chalung thiukhailo, haibo iniu video lo tu haijiu, aliu Liangmai ram mai gu thiukam bamme, chiuse dinkhai, khatgu e.